हेलो, कहाँ से बोल रहे हैं आप? रांची से बोल रहे हैं। अच्छा, रांची से बोल रहे हैं। आपका शुभ नाम? शुभ नाम उमेश उराँव। उमेश कुमार भगत जी, आप रांची के रहने वाले हैं? रांची के तो रहने वाले नहीं हैं, लेकिन अभी तो यहाँ फिलहाल रह रहे हैं। अच्छा, रांची में रह रहे हैं, तो किस काम से रह रहे हैं वहाँ पर? पढ़ाई करने के लिए। अच्छा, तो आप स्टूडेंट हैं, है ना? हाँ, स्टूडेंट। हाँ, तो उमेश, नीन एन्दरा पढ़ालदय रांची नू? अक्कुन तो तैयारी ननालदन, एन्ने कंपटीशन गुट्ठी गही। कंपटीशन गही, और कॉलेज गही पढ़ाई मंजा केरा? मा मंजकी रई, अक्कुन लास्ट ईयर रई, अक्कुन मनो सितंबर अगस्त नू मनो शायद। ओ, तो नीन कॉलेज, कोहा लूरकुड़िया गही हूँ टूड़ा बचालदय और कंपटीशन गही हूँ तैयारी ननालदय। हाँ, हाँ। बहुत बढ़िया। तैयारी नना बढ़िया से और जॉब गही नीन तैयारी ननालदन बाचकय, तो एन्देर जॉब नू नीन काला बेद्दय? अक्कुन तो सोचकादन मारे कि अक्कुन वैकेंसी उरखा मा उरखा लगी तो। सरकारी नौकरी अक्कुन बहुत, अक्कुन गा सरकार जो है, बहुत सारा सरकारी संस्थान निजी प्राइवेट नना लगी बा। हाँ। तो सरकारी नौकरी गुट्ठी अक्कुन ख़क्खरना थोड़ा दिक्कत मनो बा। हाँ, अक्कुन तो तैयारी लगके रअदन। लेकिन फिर भी अक्कुन हूँ बहुत सारा डिपार्टमेंट रई। हाँ, हाँ। सरकारी नौकरी की चांस रई, झारखंड सरकार की नौकरी रई। हाँ। तो बढ़िया से तैयारी अक्कुन लगके रअदन जोर से एकदम। हाँ। तो लगे होले अक्कुन नीन बीए ननालदय का एकासे? हाँ, हाँ, अक्कुन बीए ननालदन। ओ, तो सितंबर में एग्जाम मनो, तले निंग्है बीए हूँ शायद ते मुंजरो कालो बा? हाँ, मुंजरो कालो। हाँ, होले। अक्कुन तो असन एडमिट कार्ड गुट्ठी एन्दरा को फॉर्म गुट्ठी अक्कुन चालू मा मंजकी रई। अच्छा। मनो होले फिर फाइनल मनो कालो। ओ, होले नीन कॉलेज नू बीए ननालदय, तो बीए नू गा कुँड़ुख़ गुट्ठी हूँ पढ़नर असन रांची नू? हाँ, तो एंग्है एडमिशन असन बोकारो नू रई। अच्छा, नीन बोकारो तो कॉलेज नू पढ़ालदय? हाँ। ओ, तो असन होले कुँड़ुख़ मल पढ़दय? असन कुँड़ुख़ गही सब्जेक्ट मल रहचा। ओ, होले नीन अन्ने कुँड़ुख़ गही अड्डा नू? हाँ, औंगे एन साइकोलॉजी भाग पढ़ारा। अच्छा, साइकोलॉजी ती बीए ननालदय। हाँ। तो बीए नू असन कॉलेज नू पहले मना लिया ऑनर्स गुट्ठी। हाँ। तो आद इन्नेला मनी का मल मनी अबड़ा कोर्स? ऑनर्स मनी। बीए ऑनर्स मनी है ना? हाँ, मनी। ओ, तो नीन अक्कुन तो अब सेमेस्टर मंजा केरा। ओ। तो बीए नन्ना की बाद नीन और आगे पढ़ोय, का नौकरी गुट्ठी कालोय? बस नौकरी एरोन। हाँ, नौकरी मंजा ले कालोय। और, हाँ, हाँ। मल मंजा ले का निंगा पढ़ना चाहिए और आगे हूँ। हाँ, हाँ। फिर आगे, फिर सोचोन फिर। हाँ, अच्छा, अच्छा। हाँ, ते अक्कुन पहले गा निंग्है ध्यान रई, बीए पास नन्ना गही, अच्छे नंबर ती, है ना? हाँ, हाँ। तो नीन रांची नू रअदय, तो निंग्है मूली एड़पा एकदा हिके? एंग्है? हाँ। एंग्है मूली एड़पा रई लातेहार सबानू। सबानू पद्दा गही नामे हिके? हाँ, हाँ। ओ, तो आद गा कुँड़ुख़ पद्दा दिम हिके? हाँ, हाँ, कुँड़ुख़ पद्दा दिम हिके। तो निम्है पद्दा नू असन एकासे रई, कुँड़ुख़ भाषा गुट्ठिन आलर कछनखरनर? हाँ, असन कछनखरनर। अच्छा, और सादरी मल कछनखरनर? अक्कुन तो एन बाहरे रआ कादन, इसीलिए अक्कुन मा अबगे संगी दोस्ती अबगे मल्लर मा कुँड़ुख़ आबुर। और रअनर भी तो मा कछनखरनर, मा होरमर हिंदी तुर कछनखरनर। कुँड़ुख़र हिकनर और हिंदी ती कछनखरनर। हाँ। इद गा बड़ा दिक्कत ही कत्था हिके, नम्है कुँड़ुख़र अपन भाषान मल कछनखरनर। हाँ, इसीलिए दिक्कत मना हेलरी एंगा भी। तो एन्ने नना, नीन आर ती अगर कुँड़ुख़र हिकनर होले कुँड़ुख़ तिम टोका गुट्ठी आरिन कछनखरआ होले निंगन एरर की आर हूँ कछनखरओ। हाँ, अन्नेम नना पड़ारो तब कछनखरोर होरमर। हाँ, शुरुआत नना नीन असन, है ना? हाँ। होले एक निंगन एरा एरा दूसरार हूँ मोटिवेट मनोर। तले होरमर सिखरोर धीरे धीरे, है कि मा, मा अखोर। अबड़र भी धीरे धीरे मेना मेना के अखोर कालोर। हाँ। तो नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल एरदय? हाँ, निंग्है चैनल एरदन। अच्छा, तो आ एन्नु दव लग्गी का? हाँ, हाँ, दव लग्गी। हाँ, एन्दरा एन तो कभी कभी एरते रआ कादन। ओ, तो एन्दरा एन्दरा प्रोग्राम अइय्या एरदय और अच्छा एन्दरा लग्गी? अइय्या पुना पुना यूट्यूब नू नीन सजदय मा, तो मतलब एन मा अख़दन अदिन कम से कम एरक तो सिखरदन कादन। बाकी एन सोचदन कि एरदन तकले कम से कम। ओ, तो असन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू एन असन सादरी, कुँड़ुख़, हिंदी, हुर्मी किसिम की प्रोग्राम वीडियो कमअर का अइय्या अपलोड नन्दन। हाँ, हाँ। इरकन, इरकन। एन्देरगे का अइय्या सब्सक्राइबर्स अइय्या रअनर मला। हाँ। उर्मी किसिम भी रअनर, ओन्टा ओन्टा आलर गा कुँड़ुख़ एकदम हूँ बलनर। हाँ, एरदन हनी लिखचका गुट्ठी रआ खाली मा। तो अइय्या फिर नन्ना आदिवासी हूँ गा रअनर नम्है मुंडर, संथाली, खड़ियर, आर हूँ अइय्या सब्सक्राइबर रअनर एरदन। अच्छा, अच्छा। तो होरमर की ध्यान चिआ खतरी गे एन उर्मी किसिम की प्रोग्राम नन्दन ताकि आर गे बोर मा लग्गो। और आर हूँ इंटरेस्ट होओर। हाँ, हाँ, होले। और हालांकि एन अइय्या बग्गे कुँड़ुख़ गही प्रोग्राम दिम सजदन। हाँ, तो अक्कुन नम्है दिक्कत रई मा, अक्कुन कुँड़ुख़र बलनर मा। हाँ। काहे कि कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल दिम हिके, एंग्है टारगेट दिम हिके कुँड़ुख़ कम्युनिटी। तो ई चड्डे एन अइय्या कुँड़ुख़ नू बग्गे वीडियो गुट्ठी कमदन सजदन। लेकिन दूसरर गही हूँ ध्यान चिअदन, है ना? अच्छा, अच्छा, हाँ, हाँ। काहे कि अइय्या आर एन्देरिम उम्मीद लेकर के अइय्या सब्सक्राइब नंजका रअनर। हाँ, अबड़ा एरनर है कि मा? हाँ, आर हूँ एरनर तो आर गे हूँ मटेरियल अइय्या ख़क्खरना चाहिए, है ना? ख़क्खरना चाहिए, हाँ। तो बहुत अइय्या कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू एन उर्मी किसिम गही डंडी सजदन बा। हाँ, ये तो इरकन तो चैनल तो कुँड़ुख़ गही मतलब डंडी गुट्ठी बहुते सज्जका रई एरदन। हाँ। तो ईद अन्ने ईद सजदन एन का भाई होरमर खुश मनोर, है ना? खुश मनोर, हाँ। होरमर खुश मनोर कि आ कुँड़ुख़ चैनल नू लटकर और अदी की बहाने होरमर खुश। और एन्देरिम दूसरा एन्देरिम खबर गुट्ठी लतेहार तरता गुट्ठी गही तेंगा। सरना बो मतलब अक्कुन हनी मना लगी आजकल एरदन होरमी पद्दा नू। सरना गही एन्देर मना लगी? तो होरमी पद्दा नू आजकल हनी चाला टोंका ओंटा कमचका रअनर मा। हाँ। होरमा पूजा नना कानर आजकल एरदन। अच्छा, अक्कुन गा झारखंड नू विशेषकर एरदन कि सरना प्रार्थना सभा गुट्ठी हूँ मनी एरदन। हाँ, हाँ। तो पद्दा पद्दा नू एरदन होरमी पद्दा नू आजकल रई। हाँ, तो काफी अच्छा रई। अदी की बहाने आलर ओन गुसन जुटुरनर तो। हाँ, हाँ। है ना, जुटुरनर और भाई जे भी पूजा आस्था रई, अन्नु भक्ति और नम्है कुँड़ुख़ डंडी गुट्ठी पाड़ना तो बहुत अच्छा चीज हिके। हाँ, कम से कम एरा एरा तो सिखरोर कालोर है कि मा। हाँ। अक्कु एरा, उर्मी समाज नू, है ना, उर्मी समाज नू अपन अपन धर्म और भक्ति नन्नर आलर, है ना, मंदिर रई, मस्जिद रई, गिरजा रई, तो चाला टोंका हूँ रई, है ना? हाँ। तो अपन अपन हनी हिके, आस्था की कत्था हिके, तो नम्है कुँड़ुख़र गे हूँ चाला टोंका नू ने आस्था उइनर आर गे काना चाहिए और काना चाहिए, हाँ। जरूरी रई। और अइय्या एकजुटता और उर्मी किसिम की मतलब अइय्या एथरा ओंगो बा। हाँ। और जरूरी भी रई मा। हाँ। नम्है अक्कुन कुँड़ुख़र बहुत अक्कुन पीछे मनते कानर। हाँ, पीछे उर्मी चीजन अम्बलनर, विशेष करके नम्है जे भाषा रई अदिन अम्बर चिअलनर। और बाकी गा संस्कृति गुट्ठी बओय होले आर गा धीरे धीरे और जादे अम्बरा लगी। जमाना के अनुसार ती आलर मॉडर्नाइज मनालनर बा। हाँ, और आजकल तो बाजा गुट्ठी की हनी मंजा केरा आजकल। हाँ, बाजा गुट्ठी हूँ नू परिवर्तन मना लगी। हाँ। आजकल आलर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स ती असनर पाड़नर। असनर पाड़नर, हाँ। और जो नम्है नाच गान डांस गुट्ठी हूँ मनी, हाँ। आजकल कहाँ, बहुत कम मनी। आजकल ख़द्दी नू भी एरदन बहुत मतलब बहुत लेट ती स्टार्ट नन्नर एरदन। हाँ, माने पहले जैसे नम्है पुरखर गही ट्रेडिशनल जे डांस रहचा मला, हाँ, हाँ। तो अन्नु बहुत कुछ परिवर्तन मंजा केरा। पहले आलर जे अतका पुंदुरकर रअलियर एड़पा पल्ली नू अन्नेम कालर की है ना, हनी नला बेचा लगियर। लेकिन अक्कु जमाने के हिसाब ती आलर चेंज ननालनर। चेंज ननालनर, हाँ। अत्तना पुंदना उन बकायदा ड्रेस गही संगे आजकल डांस नन्ना। हाँ, हाँ। है ना, होरमर ड्रेस नू, मेतर हूँ ड्रेस नू, और मुक्कर हूँ। हाँ, हाँ। है ना, वो सफेद और लाल पाड़ साड़ी कूरनर। हाँ। और बग्गे तो नम्है खाली स्टेज गुट्ठी नू मनी आजकल एरदन। हाँ, आजकल मा, हाँ। स्टेज आजकल स्टेज प्रोग्राम नू मनी। और निकिम कोहा कोहा नेतर गुट्ठी बरनर गुट्ठी होले असन डांस नन्नर। असनिम डांस मनी बस। हाँ, बाकी पद्दा खेप्पा गुट्ठी नू गा मनी, लेकिन अन्ने जैसे इथुरी अन्ने जैसे मा। पहले जैसे मना लगी अन्ने मा मनी अब। हाँ, अन्ने पुल्ली मना। तो ठीक रई, भाई समय के अनुसार थोड़ा बहुत गा परिवर्तन मनो। परिवर्तन मन्ना चाहिए भी है कि मा। हाँ, मन्ना भी चाहिए। अक्कु लेकिन अपन जो हनी रई मा अम्बना चाहिए। हाँ, जे लेकिन मूली रई है ना? मूली रई नम्है जे रागे रई। और नलना बेचना की जे ताल रई बा अदिन एक संगे जुटाबअना, ई नन्ना आगे पीछे मन्ना। हाँ, हाँ। है ना? उर्मी नम्है कुँड़ुख़र गही 12 महीना नू 12 किसिम गही नलना तोकना रई। तो अन्नेम बेसे अदी की जे मूली रई मला अदिन अम्मनर, अम्मनर नेका। हाँ, हाँ। और अदी बेसे अदिन कायम उइना चाहिए। हाँ। भले डंडी गुट्ठी नू थोड़ा सा चेंज मनो। हाँ, चेंज मनो, हाँ, हाँ। मतलब अदी की बा, अच्छा, जैसे एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट व्यवहार नन्नर, है ना? हाँ, हाँ, हाँ। पहले गा नम्है कुँड़ुख़र मल ननालियर ई सब, है ना? मा, मा। जैसे हारमोनियम गुट्ठी आजकल असनर, आजकल, और गिटार असनर, तबला असनर, है ना? तो इबड़ा गुट्ठी गा नम्है ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट मल्ली। मल्ली, हाँ, हाँ। लेकिन इन्नु कोई बुराई मल्ली, तो भाई एक नम्है संस्कृति नू हूँ डेवलपमेंट मन्ना चाहिए। हाँ, हाँ, हाँ। संस्कृति नू हूँ अगर जादे अच्छा रागे ती बढ़िया एम्बा ती आलर डंडी ओथरा ओंगनर, पाड़ा ओंगनर, ताद गे बढ़िया कत्था मंजा हिके। तो बहुत कत्था मंजा, इन्द्रिम एकअम किसिम ती नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड ता आलारिन इन्द्रिम किसिम की सलाह मशवरा चिआ बेद्दय होले बआ ओंगदय। मा, मा, ई चैनल एरालदन मा अक्कुन बेस लग्गा लगी है मा। हाँ। और कभी-कभी एरते रआ कादन। अच्छा। और शेयर गुट्ठी नंदा चिदन कि हाँ, कम से कम एरोर बाकी। हाँ, तो अइय्या जो निंग्है कत्थन अक्कुन मेनालनर, आरिन इन्द्रिम बआ बेद्दय। कम से कम जब यूट्यूब खोलनर, कम से कम एक आध बार एरोर तकले तो कम से कम अइय्या ती सिखरआ गे ख़क्खरो कालो है कि मा। हाँ। तो एन यही बओन कि टाइम जब ख़क्खरी कम से कम 15 मिनट, आधा घंटा जो भी है मा, हाँ। कम से कम आबगे भी एरोर सिखरोर कम से कम। अच्छा। तो नम्है जो संस्कृति गुट्ठी रई, नम्है भाषा गुट्ठी रई, कम से कम और हनी मनर सिखरआ की। तो नीन इन्दा दव कत्था बाचकय अदिगे और एंग्है ती कछनखरआ गे बेड़ा चिच्चकय अदिगे निंगन बहुत बहुत धन्यवाद चिअदन। बहुत बहुत थैंक यू।